Voilà, prôpe. Nickel. Dji n'é jamés r'tinu padrî li, hin. C'è-st-in bèl ouvrâdje, qwè. Bon, bén, dji vwè qu'on s' dè fout. Oh, mins ça don ! Mins qu'èst-ce qu'i fêt là, l' grand-là ? Il a yeû peû quand la madame èlle a stèrni. Hin ? Mins non, dj'é yeû l' pèpète dè m' vîye. Dji pinseu qu'èm keûr daleut s'arèter. Ah, pou ça, mi ètou. Dji su in grand èmotif. Ça n'èst rén. Ça moustre au mwins qu' nos-avons in keûr. C'èst comint, vo p'tit nom ? Bébert. Non, non, non. Si fét. Èm disèz nén qu' c'èst l' diminutif dè Robert ? Bén waye, pouqwè ? Oh, c'èst l' min.me p'tit nom qu' mi. Èt dji pariereû qu' vos n'in.mèz nén vo p'tit nom èt qu' vos l'avèz candjî. Bén waye, enfin, c'èst lès copins qui... Ah, c'èst come mi. Dji n'in.meu nén Robert nèrén. Dji m'apèle Bibi. Nos-avons brâmint dès pwints comuns. C'èst bon sine, ça. Bon sine ? Bon sine dè qwè ? C'èst pou entamer ène rèlâcion amicale. Enfin, Bébert, dji n'é nén co bén compris ç' qui vos-arive. Oh, audjoûrdu, c'èst l' total qui m'arive. Mins ç' côp-ci, c'èst l' goute qu'a fêt dèsboûrder l' vâse. Dji mèneu in cadâve au trô dès mau-tchaussîs. Èt v'la, èn in côp, èlle a stèrni. Yèle ? Ç'asteut ène feume ? Ah, ça m'ètone nén. Rén qu' dès-emmèrdèmints avou lès coméres. Vos vos rindèz compte ? Ç' n'èst nén sèrieûs. Ah, dji su bén d'acôrd avou vous, hin. Quand on-èst moûrt, on n' dwèt nén stèrni. Vos vos-imaginèz, dins lès cimetiêres, si tèrtous s' mètèt a stèrni, bondjoû lès microbes. C'èst vraîmint con çu qu' vos d'zèz là. Non. Ç' n'èst nén sèrieûs dè m' fé mèner ène saquî qui vike co au trô dès mau-tchaussîs. Ça èyèt l' pitbull, ça 'nn-èst trop. Dji n' d-è peû pus. Ah, l' pitbull, mi nèrén, dji n' supôrte nén. In caniche, in chow-chow, a l' limite, dji n' di nén. C'èst p'tit, mignon, amitieûs. Mins in pitbull ! Oh, enfin, nos-astons lès deûs min.mes, finâlemint. Oh, pou ça, non, sûr'mint nén. Oh, èt bén seûr, bén seûr. Vos, vos-astèz infirmier, mi, dji su plombier. Non, ç' n'èst nén vraî, vos-astèz plombier ? Bén waye, pouqwè ? Bén, dj'é fét dès-ètudes dè plomberîye, èyèt ça m' pléjeut bén. Èt pouqwè vos n'avèz nén continuwé ? Ah ! Lèyîz, dj'é compris. Waye. C'è-st-a cause d'ène feume, dji gadje. Waye, mins... Dji v's l'é dèdja dit. Rén qu' dès-emmèrdèmints avou lès feumes. Co in pwint comun, nos-in.mons bén tous lès deûs bouter dins lès tuyôs. Ah, ça. Oh, dji pariereû qu'èle nè v'leut nén d'in-ome avou dès mins toutes sales, dès-ongues rimplis d' crasse. C'èst ça, hin ? Mins au fêt, dji n' sé nén mi, seûlemint èle... Wétîz mès mins. Pèrdèz-lès dins lès vôtes. Ça n' môrd nén, savèz. Èles sont doûces, on dîreut du v'loûrs. Waye, mins aye, ça grâwe, mia, c'èst pus ça dès-ongues, c'èst dès pwintes d'èguîye. I faut pouvwêr ès' disfinde dins l' vîye, hin ? Mins wétîz, prôpe, nickel. Ratindèz. Dji va vos mostrer mès p'tits-ostis, ça va vos rap'ler l' bon vî timps, hin ? Èh bén, dji trouveu souvint qu' vos n'avîz pont d'alure avou lès feumes, mins dji comprind asteûre, vos-astèz pus a l'éje avou lès marous. Justine, ç' n'èst nén ç' qui vos pinsèz, i voleut... Vos mostrer sès p'tits-ostis, dj'é ètindu, waye. Mins vos-arîz p'lu djouwer au docteûr ètou. Mins dji n' va nén vos dèsrindjî pus longmint, lès deûs tourterèles. Justine, lèyîz-m' èspliquer. Surtout, èm touchèz nén. Pace qui mi, dji n'é pètète nén dès-ongues come dès-èguîyes, mins dji pôreu vos foute mès cénk dwèts su l' visâdje. Èlle èst djaloûse, v'la tout. Alèz, dji va vos mostrer mès p'tits-ostis. Foutèz-m' èl pês, vos, avou vos p'tits-ostis, vos-ongues dè sorcîre, èyèt vos mins dè v'loûrs, vos p'lèz vos lès foute... Oh ! Là, dji sins qu' vos-alèz div'nu grossier, pîs qu'in valèt d' cinse. C'è-st-a cause d'èle qui dj'é lèyî tchêr èl plomberîye. In mèstî qui dj'adôre. Pou fé dès-ètudes d'infirmier. In mèstî qui n' va nén du tout. Comint èst-ce qui vos-ap'lèz ça, vos ? Yèsse con. Mins non, yèsse amoureûs, inocint ! Mins c'èst bén ç' qui dj' di. Vos n' p'lèz nén comprinde ça, évidamint. Èt asteûre, a cause dè vous, èle pinse qui dj' su, hin, qui dj' su... Ène tourterèle. Ah ! Oh, èscusèz-m', dji n'é nén co l'abitude d' vos vèy vicante. Seûlemint, on m'ètère vicante, mès an pus, on m' prind pou in zombie. Èt vos, bande di-z-êrîs, vos lèyîz tout fé, tout dîre, come d'abitude. Qwè vos v'lèz fé ? Èt pwis, vos n'avîz rén trop grave, hin ? Di qwè ? On-a v'lu m' condjèler toute crûwe come ène crèvète, ça n'èst nén grave ? Mès si dji n'aveu nén stèrni, a l'eûre qu'il èst, dji sèreu come in fish stick au frigo. Vos savèz ç' qui vos-astèz, Firmin ? Une moule. Oh. Ça s'appelle un cocktail de crevettes. De fruits de mer. Èt qwè l' mèmèle, on, vous ? Ocupez-vous d' vos-ognons quand vos-astez à tchakine avou vo feume. Oh, pou ça, pont d' dandjî. Dès-amèrdemints, vos lès con'nèz. Tiens, ouais, misogyne. Non fét, plombier. Monsieû n'a pont d' feume, pace qui monsieû, il a in minou. Bah, i n'a pont d' feume. Nous ètout, nos-avons in tchat. Il a in tchat, in minou. I sont-st-ocupés dèl sougnî ? Dèl sougnî ? Mès pou qwè fé, sougnî malade, mi, ène marchande di pèchons ? Avez ètindu comint qu'èle m'apèle ? Èle mi cache misère, Firmin, qwè ratindez pou lî rintrer d'dins ? Bah, non, hin, c'èst vo faute, hin. Vos v'nîz rintrer d' doula. Mès dji n' pou, pace qui dj' su in-ome. Ouais, bah, tenez, là, bon. Bon, moi, dj' su toudi. Tayoz, Kiki, vos l'ayez dit, fét. L'extrémisme féminin n' pass'ra nén. Qu'èst-ce qui s' passe, doci ? Ène manif ? C'èst putôt ène gay parade. Oh, ça, c'èst malin, ça. C'èst Miss Monde 1940, doula, qui cache misère à tèrre. Ça, c'èst trop fôrt. Prév'nez lès swins intensifs qu'i vont avoir in cliyant dins 5 munutes. Si vos m' touchèz, dji vos crawe. Ouais. Ça suffit, hin. Marthe, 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 arrêtez. Arrêtez d' vos-ènèrver, oh. Vos savez bén qu' quand vos vos-ènèrvez, vos risquez d'atraper dès-alèrjîyes. Tcha ! Èt bén v'là, qu'èst-ce qui dj' di ? Non, ça c'èst l' coûp d' pwès qu' dj'é pris au trô d' in motcho ossi. Dj'é seûrmint atrapé ène broncopneumonie. Madame a des allergies ? Oh, non. Et à quoi ? À mieûs tout. Pollen, acariens, pwèyes di tchat. Ène alèrjîye à s'n-ome. On n' vos-a rén d'mandé à vous, hin. Vos n'avez rén d'ôte à fé ? Oh, si fét, si fét, dji m'è va. Oh, oh, oh. On m' ratind à l' matèrnité. À l' matèrnité ? Mins vos-alez yèsse... Enfin, vos-alez d'awè in-èfant tout d' min.me. Oh, non. Ah, tiens, qué, ça va rapide, pètète. Faut d'abôrd tchêr su l'ome di m' vîye. Bén, faut in-ome èt ène feume pou avoir dès-èfants. Ah non, pus asteûre. In Bèljike, asteûre, on pout tout fé. Min.me deûs-omes pouv'nut yèsse papa èt maman. Avant, on dîreut, dins lès vîyes dès Grècs, èt bén, asteûre, on va dîre, dins lès vîyes dès Bèljes. Mins comint èst-ce qu'i-z-ont, deûs-omes pou... Mère porteuse. Voilà. Oh, vos d'vèz v'nu, dji v'nî vos l' d'mander. Ouh, qu'èst-ce qu'i lî prind, vo feume ? Èle d'vint roudje come dès crèvisses. Mins c'èst l'alèrjîye, arètez d' v's-ènèrver, oh. Ça lî arive souvint ? Bén, quand èle s'ènèrve, là. Èle èst djoû, la bouche. Èt comint qu' ça s' passe ? Oh, toudi fôrt, bon. Èt pwis après, ça fét dès pichètes. Dji vou dîre lès symptômes. Èt bén, èle èstèrnuye, èt après, èle d'vint toute roudje. Èt après, on-a dès nuits, ça pout-ète spalène. Ouh, on d'vreut ouvri lès soupapes, hin. Èl prèssion monte, èl chaudière va èsplôser. Il a raison, hin. C'èst d' pîre in pîre. Èle n'a nén in cachèt à prinde ? Ah, mins si fét, mins come à l' mèson. Dji n' comprind nén, tout èst bén prôpe ici, pont d'acariens, pont d' pollen, pont d' bèstioles. Ouais, mins dji pinse qu'i vient d' trouver ène nouvèle alèrjîye, li. Qwè ? Vos pinsez qu'èle pôreut yèsse alèrjike à... Oh. Ouais. Mins nos-alons l'èstinde doula. In p'tit côp d' min ? Non, non, ça sufit. Compère Dédé, c'èst pètète à vous qu'èle èst alèrjike. Mins c'èst dès bièsses contes, ça. Yèsse alèrjike au plombier, dji n'é jamés ètindu ça, mi. Aïe ! Aïe ! Lès feumes, c'èst dès doudouyes.